Ja, ja, ja. A, po, manaria. Maro Šumaxero, Čiro romane, vozino Mercedes, pošto kana si kana dega te še u deš, sad si pe note ka Mercedes tu šuvarde želika. Šelo te ime. O, kaj ti šuvarde sad, mora si mi ograničenje. O, na di tu. Ja ma din ki Srbija, ma mislim sijam nek ki Švedska, ki Švedska. Duri. Ja, a ti na mare bene duri to. Sa mi ste be bala ti. Ema kova video sar so dikhena, jam le ki Vranjem. Ki Vranjem. Kani me čava dole. Ki Vranjem, ki Vranjem, ja. Em so be na tu me či, po Čiro vas ili Mercedes 220 TDI. Sa 270, kova me čava. E 220. E 220. Kova godište ču? 2007. Kozom košta sam, kozom krasam gori. I kaj saobraćajno bo čeče. Možda je stavak. Dobro, kaže čano pro društvo Grobare vorda. Znači. Asta, E 220, znaš. Snaga motora, konjski snaga. 125 grastango tute, Čiro. Na, ne grasta, Čiro, 2 kilovat. Mržve grasta, majmun. Konjski snaga. Angolesko 125 grasta, ange. Bravo. Bove, dete. Kovo? Šele tavor. Šele tavor ni grasta? Na, šužo so tako. Na, nema šta. Poša. Muzika bozeja mu komercija. Mukra ali muzika. Šuka motor, ako da sare fokeso dova murda. Čave, parate. Abo vozači ništa ni penela, čave, bitno je. Čave, to pene, ave. Pozdravina me romnja. I ko sam plaćani, Čiro, glasu mene, a? Na, ne bude, ne ide. To je 2000 te moj cigar. Na, ozbiljno, majmu, ko sam odova, džal spatanja, ila da mu kredita čuo. Ona im kada ti vidi, čave. Kada ti go. Ma be pale. Čuo, ma gara tu tu na, na, jam ti givana kana ki. Ače trip zoni ko mare, dikaj. So pisina gate avangard po. I siri be da ganga kuo to ba dik don dik puča ašte. Akana, akana, nani? Na. Nani nikole? A kva Bujano maš ko džan. O, kva to komšija giva na sko be da. Kitine be? Na, o, kitine. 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 Kuva ding dong nani. Na, na, ven, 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 ven.